Bann kamarad, bonzour. Dan loto la, mo pe atann enn kamarad, pe kwi dan sa saler pou li la. E depi yer, mo ti anvi koz enn zafer, selman mo pa'nn resi gagn letan. Anou get enn kout si ena bann dimoun ki join in. Parski parfwa, aster kan fer live, ah, enn personn, bonzour. Trwa personn. Atann ankor 2-3 minit. Fer mari so. Petet mo sipoze bes vit la. Selman la, ou tann tou tapaz deor. Ok. Bref, mo espere zot pe tann mwa bien. Bon, mo ti anvi koz enn kout lor Sesel. Lor Sesel, lor leta de soz. Ok? Yer, ti ena enn lartik sur Defi Media, mo krwar ti ete, ki ti pe koz sur My Body, My Choice, My Voice. Kan mo get bann komanter anba sa post la, mo trouv ena boukou dimoun tre kritik anver bann dimoun ki pa pe le fer vaksin la. E ena enn dimoun mo trouve finn fer enn repros o group My Body, My Choice. Finn dir li, be lerla pou vinn get twa, sipa pou vinn felisit twa kan pa pou kav ouver frontier. E akoz twa, lekonomi pa pou progrese, lotel pa pou travay, pa pou kav fer, pa pou kav ouver frontier e tou, e tou. Se enn pwin de vi, ok? Se enn pwin de vi. Me selman, get sa, kan nou fer enn experyans, mem kan teste vaksin, teste vaksin sur enn ti kantite de personn, lor enn pwagne dimoun, zot fer bann tes, zot fer diferan etid. Apre, si li marse lor la, lerla zot apply li a enn pli gran group de personn. Ok? Me Sesel laba ena sipa, li 10 fwa pli tipti ki Moris. So lakantite, so lapopilasion. Ok? Ena 10 fwa pli tigit ki Moris. Donk, zot 60% de vaksine, zot finn reysi vaksinn li pli rapidman ki Moris, parski nou ena 10 fwa plis dimoun. Zot pe gagn mem kalite vaksin ki nou pe gagne dan Moris. Ok, mem mark, mem tou, mem zafer. Me laba, apre, malgre lefe ki l'OMS inn rekomande fer 60%, zot finn depas sa 60% de vaksinasion la. Me malgre sa, zot pe gagn kes toulezour, ziska inn ariv enn moman done, zot oblize met lockdown parski zafer la pe fane partou. Ok? Why is it going to be any different pou Moris? Kifer ki nou expect les choses pou et diferan a Moris? Sasan ki kan Sesel pli tipti, li pli zerab, zot plis kav zer bann zafer, zot plis kav izol zot. Moris li boukou pli gran, donk li boukou pli difisil zere. Me si nou pran Sesel kouma enn tes, enn tes platform, tes la inn fail pou zot. Avek sa mem vaksin ki ena Moris la, tes la inn fail. Bann dimoun la pa finn reysi reouver zot frontier, okontrer, zot bizin referm, remet lockdown. Zot bizin rerant dan lockdown ki zot ti deza ouver. Me kifer zot panse zordi, tou sa bann gran biznesmenn la, tou sa bann dimoun ki anvi reouver frontier la, kifer, why do they expect ki things are going to be different for Mauritius? Kifer? Se sa ki mo pa konpran. Nou ena the evidence la, e nou finn trouve ki avek bann vaksin ki nou fer Moris, avek Princes Tuna, ki le premie zour ti ena 17 dimoun ki finn pozitif, zot tou vaksine, zot tou fini gagn deziem doz. Ah, bann informasion ki mo finn gagne, ki finn pibliye dan zournal. Apre 7 zour, kan fer tes, bann la an karantenn, inn gagn 40 dimoun sa kout la ki finn pozitif. Savedir ki sa prouve? Sa prouve sa ki mo pe dir depi le komansman. Sa prouve ki le vaksin, li pa anpes zot vinn pozitif deza. Sa nou tou ti kone. Anfet, le vaksin, li fer enn sel zafer. Li anpes zot ariv dan bann faz avanse de la maladi. E li anpes zot mor dan enn sertin degre. Ena bann dimoun kapav, malgre ki zot pran vaksin, zot pe mor. Ena bann dimoun pe mor avek sa vaksin la osi. Tre pe, tre pe de personn. E pourtan, ena li. Ena li, kan enn dimoun pe al pran vaksin, li pena okenn garanti ki is going to work well for them. Se pou sa ki zordi ena enn ansenyant ki vinn fer video, ki vinn denonse, li dir li'nn al get dokter, li dir li ena alerzi, li ena tou sa bann problem la, li pa kapav fer vaksin. Bann dokter gouvernman dir li, non, ou fit, ou kapav fer vaksin, alerzi la pa vedir kiksoz. E mo pe koumans transpire, me mari so Porlwi. E an plis, mo dan loto, mo pe asize, donk efe de ser. Donk, bann la inn dir zot ki, inn dir li, li bizin al fer so vaksin, al lopital al fer so vaksin. Pa pe donn li okenn egzanpsion. Me selman, pa donn li okenn papie pou sertifie ki bann la inn dir li, li kapav al fer vaksin. Kifer zot pa donn li sa papie la? Li sinp. Parski si demin madam la al gagn stroke, al fer blood clot, madam la pou revinn lor zot, so fami pou revinn lor zot, pou dir zot, be pourtan zot inn dir ki li fit pou li al fer vaksin. Donk, personn pa le pran sa responsabilite la. Ena enn lot post mo'nn trouve ki pe sirkile lor Facebook, kot bann dimoun pe rod siye under protest, sipa ki ete. Sa osi, pa pe aksepte. Donk, bann la kone ki zot kapav ena problem. Akoz samem pe fer zot sign consent form. Si pa ti ena okenn problem, pa ti ena laposibilite ki ena problem, pa ti pou fer zot sign okenn consent form de nanye. Ti pou donn zot vaksin la kanmem. Or, ena sa risk la, le risk li touzour la. Li minim, tou dimoun dir mwa li minim. Me le risk e la. Se pou sa ki dokter gouvernman la, li pa al avantir li pou dir ki enn dimoun fit pou al fer vaksin, parski li kone dan so lespri ki li pe al, si li donn ou sa papie la, li pe al met li mem dan enn trou, si ariv ou kiksoz demin. Donk, personn pa pou pran responsabilite. Pe fors ou pran vaksin la, ou pran responsabilite, ou bizin avek enn kouto anba ou lagorz, donn ou consent. Consent cannot be forced. Dan sel sirkonstans ki fors zot donn consent, se via terrorism. Donk la, se enn zafer teroris ki pe fer ar nou la. Ok? Alor, nou revenon a Sesel. Non, revenon, nou ti pe koz lor Prince Tuna. Nou trouve ki bann dimoun la, malgre lefe ki zot finn vaksine doub doz, zot finn kontamine zot mem e zot pe kontaminn zot prosin. Seki ve dir klerman ki sa vaksin ki nou pe gagne la dan Moris, sa vaksin ki bann la finn fer la, li pa anpes twa kontaminn to fami. Li kapav anpes twa mor, me enn dimoun ki vaksine, kan li pe rant kot li, si li ramas Covid la, li kapav fer enfekte so zanfan, li kapav fer enfekte so konzwin, li kapav fer enfekte tou lafami, tou dimoun. Ok? E sa, se pou sa ki ladernie fwa mo ti dir, be, si pe require test PCR pou bann dimoun ki non vaksine, bann dimoun, sasan ki bann dimoun ki vaksine osi, zot kapav transmet lamaladi, me kifer zot pa require test PCR pou sa bann lezot dimoun la? Donk, lerla mo ti ariv a lakonklizion ki sa test PCR la, se zis pou fors dimoun al fer zot vaksine, al fer sa vaksinasion la. Pena okenn rezon valab pou ki, kan donn zot, demann zot fer test PCR, ki pe dir zot ki si to vaksine, to pa bizin fer test PCR, si to pa vaksine, lerla to bizin fer. Pena okenn distinksion. Dayer, dan bann lezot pei, mem bann dimoun, bann touris ki pe vini, be, pe dir zot ki mem si zot vaksine, zot pe bizin fer test PCR. Abe, kouma mo explik sa diferans la? Si bann la, mem si zot vaksine, zot bizin fer test PCR, kifer bann ansegnan ki vaksine, zot, zot pa bizin fer test PCR? Eski ou zanfan ena mwins valer ki personel de lotel? Li extrememan lozik sa ki mo pe koze la. Pa pe invante, pa pe nanye, pe dir zot facts. Ok? Bon, li bon, mo trouve gouvernman inn pran bann mezir, anfet. Sa bann mezir la, mo ti sigzer zot, mo mem dan enn video, mo krwar depi mars, kot mo ti dir bizin fer touris vini, me met zot, ferm zot dan lotel la, zot pa kapav sorti, donn zot zot bout laplas pou enjoy. E mo ti dir osi sa istwar retrete la. Fer bann retrete vini pou 6 mwa. E zot pe fer sa zordi, toulede. Me selman, kan mo ti dir retrete vini mwa, se pa pou vann lakaz ar zot. Se vini sir enn plan kot zot pe vinn stay e ki zot bizin peye, e non pa nou pe vann nou bann resources. That's not what I said. Ok? E pourtan, mo bien kontan, mo pe trouve ki sa de suggestion ki mo finn fer dan mo video de mars, ki kapav avanse, mo ti dir sa, mo ti finn rapel sa an mars, e bann la pe met sa an plas. Bann la pe inplimant li. Selman, ena bann zafer ki nou pa forseman dakor lor fason ki bann la pe inplimant li, but the core of the idea is there. Ok? Me par kont, mo pa dakor ditou kan vinn dir nou ki by October, zot pou ouver frontier, pa pran nanye, pa pran atou. This is suicide. This is suicide. E nou bizin get enn kout lasitiasion dan lepei, ki pou fer. E non pa fini pran desizion depi aster. Ziska zordi, pa ankor kapav dir Morisien si pa li kav al laplaz. Laplaz, pa ankor, nou pa ankor gagn drwa al laplaz. Pa ankor dir nou, donn nou permision pou nou al laplaz. Ziska fin zin, nou pa gagn drwa permision pou al laplaz. Selman, 15 zilye, 15 zour apre, touris li fini kone, li pou kav vinn laplaz dan Moris. Eski zot trouv sa normal? Eski zot trouv sa normal? Hein? Li telman ridikil ki, anfin, to bizin gagn riye. To bizin gagn riye, telman bannla, zot bet. Anfet, zot pa bet, zot. Zot deklar bet. Zot deklar inbesil. Zot kone ki tou sa ki zot pe dir, li ridikil. Me selman, bizin fer plezir sa lobi la. Bizin fer plezir tou sa bann biznes ki depann lor tourism la. Mo osi, mo biznes depann lor tourism. Mo osi, mo mari bloke, mo fer enn website pou touris, pou tourism. Me avan mem mo lans website la, nou gagn Covid, nou gagn lockdown. Mo lans sa zis apre lockdown. Li domaz, mo travay 20 mwa lor la, mo pa gagn okenn klian dan letourism parski zot tou, zot pena kas. Donk mo ti pou bien kontan mwa ki reouver frontier, mo ti pou bien kontan mwa ki tourism repran, parski mo kav al pitch mo bann sales, mo bann zafer, mo website lor bannla pou mo gagn kas. Mo ti pou bien kontan mwa. Me selman, nou pa kapav fer sa o depan de lapopilasion. Si mo ena, mo ti ena enn mesaz a sa bann lobi la, ki pou arive demin kan lasitiasion vinn de fwa plis katastrofik. Parski nou pe trouve deza ki li de fwa plis katastrofik dan Sesel. E Moris li 10 fwa pli gran ki Sesel. Donk, kan katastrof la vini, kan zafer la pou kraz nou, li pou kraz nou bien mem li. Li pou kraz nou bien mem li. Kifer zot pe pran le risk la pou rush bann zafer, pou fer bann zafer vit, rapidman, pou ki zot kav gagn kas aster, avek le gran risk ki tou arive kouma Sesel. Anfet, tou port a krwar la ki sa pou vinn parey. Pena okenn rezon siantifik, legal, ki li pa pou sorti parey kouma Sesel. Pena okenn rezon la. Si Sesel is the test data, test la has failed. Sa li extra kler. Li extreman kler. Ok? Sorry, mo koumans transpire. Donk, vwala zot. Sa se mo refleksion ki mo ti ena pou fer ar zot. Mo pa pou koz lontan parski mo krwar mo kamarad, sa kout la, li ki pe atann mwa. E partaz sa video la, partaz sa refleksion la, tou dimoun. E pas sa mesaz la sirtou a bann dimoun ki pe pous sa lobi la, a bann lobi ki pe pous sa gouvernman la. Parski you stand to lose big si Moris tonbe avek sa. Mo rapel zot, lane dernier, apre lockdown, mem si lotel, tousala pa ti pe marse, mem si touris pa ti pe marse, dimoun dan Moris ti pe viv. Zanfan ti al lekol san problem, san per. Tousala ti korek, nou ti pe viv bien apre lockdown. Vre pa vre? Anfin, bann ki get sa video la, mersi. Partaz li. Si zot fek join mwa, re al rewind li, al ekoute ki mo dir depi komansman, parski li bien inportan sa konparezon ki mo pe vinn fer avek Moris ek Sesel la pou zot. A biento. Ciao.